Bonjour Maria, bonjour Christian. Ah, cha fait longmint qu'on n'vous a pus vus au cabinet douchi. On est en pleine forme, qu'est-ce qu'on verrot faire douchi ? Mais vous savez, not' médecin étou, hein. Ouais. Elle a des r'mèdes pour tout. Ch'est cha qu'on appelle les r'mèdes de grand-mère. Exactement. Et les r'mèdes de grand-mère, hein, comme vous dites, eh bien, i sont naturels et i sont bon marché. Là. Et mi, hein, ce qui m'chagrine l'pus, hein, avec vos médicaments, là, et tout cha, eh bien, ch'est tout l'pognon qui s'brasse par derrière les gins qui sont malades. Ben ouais. Hein, tous vos trucs, vos laboratoires pharmaceutiques, là, i vendent des médicaments. Mais je pinse qu'i fabriquent des maladies pour in vinde cor pus. Là, ch'est tout à fait comme cheux qui prêchent la paix et qui vendent des armes. Mais ch'est grave, cha, Maria, comme accusation. Oh, mais ch'est peut-être grave, mais ch'est ce que je pinse. L'problème, ch'est qu'avec les r'mèdes de grand-mère, cha n'soigne nin grand-affaire, ch'est... Ah, si, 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 cha soigne, cha soigne, cha soigne. I suffit d's'y counoîte, hein, docteur. Si, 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 si. Oui, oui, mi, hein, par exemple. Chaque cop que j'prinds l'apéritif, hein, eh bien, j'ai mon p'tit, hein. Ouais. Eh bien, j'mélange de l'argile avec du carbon d'bos, et j'escate des escargots et tout l'bazar, et j'minge tout, et avec cha, cha va, vous voyez. Eh, oh, oh, garchon, ch'est mi qui l'fais, hein. Ah ouais, cha, ch'est li qui l'fait, cha s'fait. Mais pour l'constipation, je n'vous dis nin, hein. Et pour l'haleine, ch'est terrible étou, hein. Cha, ch'est rin qu'des carabistouilles, cha. Ouais. Bah, mais ouais, ouais. D'abord, ch'est pour l'constipation, hein. Eh bien, vous poussez deux, trois coups, hein. Eh bien, là, à des coups, hein, eh bien, vous allez faire comme l'gouvernement. Vous allez libérer l'colon de l'intérieur. Oui, oui. Et pour l'haleine, hein, garchon, eh bien, j'ai un bon r'mède. Clouez vo bouque. D'accord, d'accord. Et adon, ouais, hein, ouais, prenez des bons pastis et cha cause. Ouais, d'accord, vous avez réponse à tout, hein, Madame Baudin. Mais vous n'avez nin co trouvé un r'mède pour vos dints, hein, qu'à daller au dentiste. Au dentiste ? Quo qu'j'iros au dentiste, oh, je n'ai pus d'dints. On voit nin souvint un chauve qui va au coiffeur, hein, docteur. Non, et de toute façon, hein, docteur, i faut nin rire de cheux qui n'ont pus d'dints. Bon. Parce que ce n'est pas que l'âge qu'on a, mais on aime co bin chuchi eune loquette, vous savez. Ah, et là. Et vous, Christian, nin co d'coumère à l'horizon ? À l'horizon, si, à l'horizon, mais d'vins m'lit, rien du tout, non. Min garchon, il est comme un vélo Solex. Ah ouais, i s'indort tous les jours au nuit dessus s'béquille. Mais alors, pourquoi 'stez venus m'vir aujourd'hui ? Ah, cha, docteur, ch'est eune loquette délicat. Ouais. Je sus énervée, je n'sais nin, min garchon a eune maladie, et je n'arrife nin à trouver eune affaire pour l'refaire. Ben non, i s'gratte les prones tous les jours. I s'gratte les prones, mais ch'est embêtant, cha. Ah ouais, ch'est embêtant, oh, mais ben, non, hein ? Vous voulez que je sus à cha, mais adon, j'ai quand même, d'vins m'petite pinsée, que j'ai trouvé, j'ai intindu parler d'eune nouvelle maladie, là, je n'sais nin quoi, l'bournoute, là, je n'sais nin, bournoute, bournoute, ouais. Je sus v'nue vir si des fois cha n'a nin de rapport avec cha. Cha n'a aucun rapport. Min garchon non pus n'a nin de rapport, alors. Je vous dis que cha n'a rien à vir. Mais non, ch'est pour les cheux qui travaillent trop. Oh, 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 adon, cha n'peut mau d'li arriver. Ah, non. Enfin, bon. Cha pourrot venir de quoi, donc ? Cha n'a rien à vir avec les parties génitales. Ah. Ch'est un problème d'hygiène. Ah oui, l'hygiène corporelle, comme on dit. Voilà. Ouais, mais cha, dites-le vous-même, hein. Dites, vous pouvez nin utiliser des mots pus simples parce que mi, je n'sus pus malade. En deux mots, i faut s'laver tous les jours. Tous les jours ? Mais je m'lave fauque l'diminche au matin, quand j'vas à messe, ch'est tout. Ouais, bon, eune douche par semaine, ch'est déjà nin si mau qu'cha. Ah. Mais, hein, ch'est fini. Ah ouais. Ben dites-li, vous, douche par semaine. Et on voit que ch'est nin vous qui d'meurez aveu, hein. Parce que, mi, l'samedi, j'vous prie d'croire que cha flaire dins l'baraque, là, hein. Oh là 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 là. Acoute, i pue, ch'salaud, là, hein. I pue vraimint l'bouc. Eh, j'vas vous dire qu'i a des coups, hein, que j'me deminde si ch'est nin li qui fait torier mes gades. Ah ouais. Bon, j'déconne, hein. J'vous remerchie, hein, docteur, de tous vos p'tits combines, de vos p'tits conseils. J'vous ai quand même apporté un bon p'tit fromache que j'ai fabriqué mi-même. Un fromache de gade. Ah, oui, i sint p't-ête eune loquette fort, mais enfin, bon, hein. Et j'l'ai quand même fait avec amour, hein. Ouais, mais j'l'avos déjà sintu quand vous êtes arrivés, ch'est... Ouais. Ouais. Allez. Ouais, ouais, cha, i sint de lon. À savoir si ch'est m'garchon ou bin l'fromache. Bon, allons, allons. Allons, allons.